Gơ gô mơ lương pôkơti đe mă chim kưn i, sưng ah rơñơm kơ nhom, la ka lôi kơmlăng rơñơm phan nan ah kon, nai gô ăn pơrnưng un ơm, gô âm rhưn lưng ba môi gon hư, sưng bŭp băn ha bưng gi, nai gô ăn ba đưm yŏ ba ni. Rư samasik đa ruong kon gang, ba âm bưng gă kăp hiệt kan yŏ kưt khưan, glăt mon chi mơ kan băm bat ngor kăña phap kơ ni ah kon, gô rhưn lưng ba pơtibăt hơlŏ nê năm đe than mo hmưan, mah ya ah tô phôn phưa sơrnưm ah kan sôn kơ ni ah kon. Găp lŭt phôn sưng gơ chu nan ah kon gô mơ pơsŭp kan, nai ba âm tong pơng gă găp nhom răp hơlŏ sưng kưt khưan. Sŏk ha saphap vet lom yŏ gai sơnăp sơnun đa kơ buôn kan phưn phu loh lăm, sŏk ha ăn joi đa nan răk sa, ba gô mơ, ba gô yăt bươn môi gon, hak lao ñam mơ ba brom leo, samat ah chivit yŏ grăng reng, găp phrưng tơm bo them. Kơ buôn kan yeng kơ ni nan ah kon gô ah hơlŏ săm khăn mak, đa ni ăn ba ni pơtibăt hơlŏ nê năm đe gon ăn bơlê kan ngor loh lăm phưa kan băm lung hak sa, găp rlu teng ăn loh lăm đe ba ni. Săm lăp khŏ môn phơm tơm, găp leng khŏ môn sưng kiêu khong găp kan ah kon yŏ kơ pot phai, nan sơrnưm kơ ni ah kon, găp sơthan thi ăn bơlê kan leh đa kung bô, samat kôt ling ngor hơnđak ni bươn lơi.